Vuosttaš geardde go Guovdageainnu suohkanii bukte juovlaguosa. Guossa dat lea dieđusge dat mii dárogillii gohčoduvvo gran. Ja beahci lea dat mii dárogillii gohčoduvvo furu. Go ledje juovlamuorat Guovdageainnu suohkanis, de ledje de dieđusge beahcis. Dainna go beahci lei lagabus dain oažžut sihke Suoma bealde ja Álttá bealde. Muhto dat lei maid vierru Suoma bealde, earenoamážit dieppe Heahtás ja Enontekiös, ahte galgá leat guossa, juovlaguossa, dalle easka rievttes juovlaeahket. Na muhto leš, de Vilgona Margreta, Margrete Näkkäläjärvi, dat náitalii deike Guovdageainnu beallái Siebii mu ednuin, dat Máhte Ovllá Mathis Olsen Hætta, ja dat oruiga Siebes. Dat náitaleigga giđđat 1949, nu dat šaddá dalle 71 jagi áigi. Ja go de šadde juovllat, de lei dieđusge Vilgona Máijá dat diđii ja háliidii nu juovllaid meannudit dego doallat nugo son lea hárjánan. Ja dat lei vuosttažettiin dat ožžo Suoma bealde guosa, joulukuusi, mii lea de dat dárogillii gran. Ja nubbi maid ožžo, háliidii, maid ožžo mielde, dat lea ahte dan vieru joulupukki, julebukk. Dáppe lei dieđusge, gohčodedje juovlanissenin. Ja mun muittán bures dan eahkeda, mun ledjen 9-jahkásaš dan juovlaruohta, mánoheahpi ja čáppa dálki ja buolaš. De doppe Badje-Siebes de gárvvuhii dan juovlabohká. Ja dat lei dovddus olmmoš, dat lei 15-jahkásaš dan áigge. Muhto mii buohkat dáppe Guovdageainnus dovdat. Dan namma lea Junbiiti. Ja Junbiiti lei 15-jahkásaš. Ja dat gárvvuhuvvui dego joulupukki, dat Vilgona Margreta gárvvuhii dan doppe. Ja mii Vuolle-Siebes doppe Johan Mathis Klemetsen, gii lei mu Juhán eanu, mii dohko čoahkkaneimmet. Ja de boahtá joga mielde Badje-Siebe guovllus joulupukki. Ja dat lea gárvvuhuvvon áibbas vilges láhkaniin. Dat lei liikka vielgat ja liikka čeaskat go muohta, go boahtá dat joulupukki, gii lei Junbiiti, unna gielkkážiin. Ja das ledje dieđusge de veaháš skeaŋkkat, dat ii dan áigge lean nu ollu skeaŋka, muhto veaháš. Ja de bođii dohko Vuolle-Siebii ja dieđusge sávai buori juovllaid buohkaide ja skeaŋkkaid, eai mis doppe lean nu máŋga máná, moadde máná, mii mánát oaččuimet dal de appelsiinna ja dego fáhcaid ja dat mánát geat ledje, mun. Dat lei dat mii gii lei veaháš stuorábuš, Johan Rist, gii lei maid dovddus dáppe, ja su oappát Inga, Sire ja Anne Ravna. Na mii oaččuimet appelsiinnaid ja várra fáhcaid veaháš ja dat rávisolbmot maid muhtimat ožžo juogo fáhccabára dahje mat ledje. Dat ledje de páhkkejuvvon báhpira sisa, ii lean dieđusge nu čáppa juovlabáhpir, muhto dábálaš báhpir. Muhto mis lei liikká stuorra illu oažžut skeaŋkkaid ja oaidnit juovlabohká dalle go mánát dal. Ja soittii vel mis eanebuš suohtas oaidnit ja imaš oaidnit go dan áigge ii lean nu ollu eará, ja dan áigge ii lean dábálaččat dieđusge gallásis radioge ja dat lei ollu, máŋgalogi jagi ovdal go TV bođii ja eará dakkár ođđamállet áššit bohte. Mun galggan ge loahpas dadjat dien historjái, dat lei vuosttaš geardde go guossa bođii dego introduserejuvvui Guovdageainnu gildii, ja dat lei vuosttaš geardde várra go juovlabohkká, joulupukki maid bođii. Muhto dáppe ledje Guovdageainnus dieđusge leamaš juovlamuorat ovdamearkka, gitta boarrásiid ruovttus, muhto dat lei dábálaččat beahci dalle ja dat maid gohčodedje, dat gohčodedje dieđusge juovlanissenin. Nu beare. Dat lávejedje dainna lágiin ahte Suoma bealde ovdal juovllaid lávejedje boahtit gávpeolbmot Leaibejávrris ja eará sajis dieppe ja veaháš gávppašit, bukte maiddái juovlamuoraid ja feara maid, nugo appelsiinnaid ja eará herskuid. Ja Leaibejávrris orui okta olmmái man namma, maid gohčodedje Sássarin. Dat lei hui unni. Dat lei várra vuollel 1,5 mehtera alu. Ja hui guhkes gávžžat. Ja de boahtá ovdalaš juovllaid, beaivvi ovdal juovlaruohta Siebii. Heargeráidu das. Ja de boahtá dohko dan mu ednu vissui, dan Juhán ednu vissui, Johan Mathis Klemetsen vissui. Ja doppe lea muhtin johtisápmelaš, muhtin dain, várra dain Lákkuin mat orro dieppe Jevdešjogas, čohkkáme doppe. De lohká mu eanu, Juhán eanu, lohká dainna sápmelaččain. De dál gal vissa boahtá dat albma stállu. Na ii dat olmmái das beroštan maidege. De Sássar mii lea unni, dat ii ole dien uksageavjjage rádjai. Dat de rabai uvssa ja doppe boahtá Sássar sisa mas lea guhkes gávžžat ja visot ritnon gávžžat ja čalbmeguolggat ja vuovttat. Ja lohká: Päivää. De gal dajai sápmelaš: Na vuoi biro, na dietgo leage? Ja dat lei measta duohta. Dat lei juovlabohkká.